Shvngbe kaq svng pamvra. Deni talun chilvm shànshér svng rìò lvpat mvshér wa we kaq go dong taq nø shànshér svng tiq gø yà ngì we Saint John Eudes o lvpat mvshér svng talun chilvm í longe. Yesu janarvm dvpat dvzvr tiq gø í yà ngì we Saint John Eudes nø AD 1601 nøng Jindit mungdv̀n taq shuq yà ngà. Ang nø cv̀m lvpat taq angpèní angmè o kà svng vtiq o nø Congregation of the Oratory mvdò svng gong yà ngì. Ang nø bv̀nlì taq gvzà dvzaqshì we vsvng tiq gø í we rvt shvrúngshú zùngmàng bvt taqkèní mòngkà dvshv̄nglv́m vmíng vkv́ng svng lú nò we tiq gǿ gø í yà ngì. Shvrúngshú vyā svng kv́mshì bǿì mèpvng nø gvray dvbùshv̀ng bv̀nlì taq nǿngrì mvmēnøng dvzaqshì yà ngì we shvrúngshú tiq gǿ gø í yà ngì. Ang nø gvray dvbùshv̀ng bv̀nlì rì taq shvrúngshú rì nø shvngø̀mré vsvng rì mvdv̀m téwa dvzaq dvkv́ngshì rà we dang kàdvgvp gø vtà nò nø dvkà mò we gø íe. Wervtnø ang nø AD 1643 nøng taq we dvbùshv̀ng mvdò kèní narshì nø Yesu nvng angmè Mari o bø̀ng kèní poqpv́ngshì yà ngì we Congregation of Jesus and Mary mvdò svng poqpv̀ng yà ngà. We angò mvdò nø shvngø̀mré rì nvng shvrúngshú zùngmàng rì kaq svng dvzøma we nvng paqzí dang taq dvkúng dvtéā we taq dvzaq dvkv́ngshì we gø íe. Saint John Eudes nø kàngpè Yesu nvng angmè Mari o janarvm svng vtvng kèní dvgùng shvring nø shóngshì we tiq gǿ gø í yà ngì. Wedang rì nvng Saint nø kàru bokrì gø vrū rà we íe. We kàru bokrì taq noqngø̀m tvyø̄ rì nvng vjúrøt kàrì shvngbe vbá dø vrūshaq í we gø íe. Ang nø AD 1680 nøng taq shì yà ngì nø AD 1925 nøng taq shànshér vsvng tiq gø wa nø dvng yà ngà we íe. Ang taqkèní dvtú rà we mòngkàrì taq noqngø̀m tvyø̄ o shànshér we núngpà núngò we taq shvdún mvlúnshì we dang vshø̀m dang v̄le. Werì nø dvgǿshì rà we dang, chapdap wàò we tvrà nvng we núngpà tvyø̄ svng gvray kaq oqà wàlv́m tvrà rì ni íe wa nø dvkvm rà we gø íe. Mòngkà tashì nò we shvngbe kaq svng